Malang yang dialami Ariska Agustina yang balik di Jalan Tembok Baru, Plaju, yang menjadi korban penganiayaan oleh wong dak dikenal. Atas kejadian tersebut, korban laju datangi Polrestabes Palembang bikin laporan polisi. Cak inilah hasil rekaman CCTV detik-detik keributan yang terjadi di salah sikok tempat jajoan makanan antaro pembeli samo penjajo. Jero rekaman tersebut tejingok keributan pertamo kali dilakuke oleh pembeli yang mabit penjajo makek gelok, sehinggo laju terjadinyo cekcok mulut. Diketahui kejadian tersebut di Jalan KH Azhari, Kelurahan 9-10 Ulu, Kecamatan Jakabaring, Palembang, tepatnyo di Mi Cengek. Akibat kejadian tersebut, korban Ariska Agustina, wargo Jalan Tembok Baru, Lorong Tanjung, Kelurahan 9-10 Ulu, Kecamatan Jakabaring, Palembang, direwangi keluargonyo datangi SPKT Polrestabes Palembang bek laporan polisi. Kejadiannyo dewek bemulo pas terlapor nanyoke pesenannyo yang nak dibawa balik, ruponyo mie yang dipesen belum sempet disiapke oleh korban. Terlapor meraso dak seneng pesenannyo belum ado, laju nyegak korban. Sempet terjadi cekcok mulut antaro korban samo terlapor yang berojong penganiayaan. Cuman aku nanyo level ke kasir, dia jawab, dia jawab cuma level 0 sambil nada tinggi. Ya, aku cuma ngomong, "Ngapa ye nak nyegak aku?" Gitu kan. "Siapa yang nyegak kau, Dek?" Sudah, aku diem deh situ. Dak ngapa-ngapa. Sudah, aku buat level ke kasir. Pas selami lah selesai, dia narik aku dua kali, dak kena. Tapi dia langsung mabit toples itu, kerai aku kena. Dia caci maki aku, ngomong-ngomongnye aku, maki aku. Dia, itulah, dia marah-marah dengan aku. Itu jualan apa, Dek? Jualan mie. Jualan mie. Iya. Kejadiannye dewek siang ape? Malam. Semalam. Jam setengah 7. Setengah 7. Iya. Ado ancaman lain dak selain mabit toples itu? Dak, cuman dia ngomong kayak ni, "Nak cak mano?" Dia cak mano, dia gitu kan. Dia ngomong cak ini, "Ya, cak mano?" Dia laki aku polisi, dia bilang, "Polisi kau." Lari, pergi ke motor. Oh, motor. Kenal lah kite sama wong itu? Tidak kenal. Wong baru beli. Wong baru beli. Iya. Mak ini laporan korban sudah diterima oleh pihak kepolisian, terus bakal ditindaklanjuti oleh Unit Pidana Umum Polrestabes Palembang. Suryadi, PAL TV.